ܝܠܬܐ ܚܘ ܦܠܝ ܬܝܠܗ ܚܣܬܝ ܓܢܝ ܒܪܙܢ ܡܚܠܝܬܐ، ܡܚܠܝܬܐ، ܬܢܢ ܚܝܝ ܠܐ ܒܕܝܚ. ܐܚܘܢܝ ܠܐ ܓܠܐ ܒܕܝܚ ܝܠܗ. ܠܐ، ܠܐ. ܒܣܡܐ، ܒܣܡܐ ܓܢܐ. ܚܙܢ ܬܐ ܚܙܢ ܡܘ ܝܠܗ ܦܠܬܐ. ܬܐ ܚܙܢ، ܚܙܢ، ܐܡܪ ܓܠܐ ܟܠ ܦܠܘ ܕܘܙ ܫܦܠܬܝ. ܐܝܡܢ ܬܐ ܡܪ ܠܐ ܚܠܐ ܒܝܠܐ. ܚܙܢ ܡܘ ܝܠܗ ܦܠܬܐ. ܠܐ ܚܙܢ ܣܛܢܐ ܦܝܠ ܠܗ ܚܕ ܓܢܢܐ، ܟܕ ܡܪ ܝܠܬܐ. ܗܐ. ܚܡܬܝ ܝܠܗ. ܝܐܠܐ. ܝܡܘܟ ܝܠܗ، ܗܐ؟ ܗܪ ܐܢܝ ܩܢܢ̈ܐ ܕܫܬܐ ܠܗ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܝܢ، ܠܐ ܒܫܒܩܐ ܚܝܘܬܢ ܗܘ ܕܐܟܝ ܠܗ ܒܝܠܗ، ܗܐ؟ ܣܛܢܐ ܦܝܠܗ ܩܢܢ̈ܐ ܕܚܝܘܬܐ ܕܝܢ. ܚܛܐ ܝܠܗ ܚܝܘܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ. ܡܫܝܚܐ. ܐܢܐ ܡܪܝܐ ܐܬ ܡܪܓܪ ܟܘܢ ܡܪܐ ܕܘܙ، ܬܐ، ܬܐ، ܬܐ ܚܙܚ ܡܘ ܝܠܗ ܦܠܬܐ، ܬܐ. ܚܙܝ ܠܗ ܚܕ ܬܠܐ ܠܗ، ܐܝܟ ܬܐ ܬܘܦܪܐ ܕܠܝܬ ܠܗ. ܒܪܬܐ. ܬܝܡܘܝ ܝܠܗ. ܐܝܐ ܚܡܪܚ ܡܝܬܝ ܝܠܗ. ܝܐܠܐ، ܐܝܐ ܚܬܘܟ ܝܠܗ ܗܡ. ܬܠܐ، ܦܠܘܛ، ܬܘܦܪܐ ܦܠܛ ܠܗ ܡܢ ܚܝܘܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ. ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܬܫܩܘܠ. ܦܠܛ ܠܗ، ܦܠܛ ܠܗ ܚܝܝ ܚܕ ܣܘܦܐ ܡܚܝ ܓܘ ܚܙܢܐ. ܗܙܪ ܒܥܝܚ، ܐܒܘܠ ܒܥܝܚ، ܚܝܝ ܠܐ ܒܥܝܚ. ܡܘ ܦܠܬܐ ܝܠܗ ܝܠܬܐ، ܬܐ، ܬܐ ܙܘܙ̈ܐ ܦܝܠܗ ܢܬܐ ܠܐ ܝܚ ܬܐ. ܠܐ، ܙܘܙ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܦܝܠܗ، ܐܝܟ ܫܘܡܪ̈ܐ ܦܝܠܬܐ ܠܗ. ܫܘܡܪܐ ܕܐܬܝܐ. ܠܐ ܡܕܐ ܕܝ ܐܬܝܐ ܣܢܝܐ، ܐܬܝܐ ܕܩܝܩܐ، ܐܬܝܐ ܣܥܬ̈ܐ، ܐܬܝܐ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܫܒ̈ܐ، ܐܬܝܐ ܝܪ̈ܚܐ. ܐܬܝܐ ܫܢ̈ܐ، ܠܐ ܡܕܐ ܝܚ ܢܐ. ܠܐ ܡܕܐ ܝܚ ܢܐ. ܡܘ ܒܬ ܗܘܝܐ ܓܘ ܬܫܥܝܢ ܡܘ ܒܬ ܗܘܝܐ ܚܒܪܐ ܨܦܝܝ ܒܫܡܐ. ܠܐ ܡܕܐ ܒܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ ܙܘܙ̈ܐ، ܗܝ ܙܘܙ̈ܐ ܒܬ ܐܬܝ ܠܗ. ܐܢܐ ܒܥܝܢ، ܠܐ ܡܕܐ، ܫܘܡܪܐ ܕܐܬܝܐ ܒܬ ܠܐ ܐܚܟܝ، ܐܝܐ ܐܬܝܐ، ܐܢܬ ܛܘܝܐ ܐܢܬ ܛܘܝܐ. ܗܘܝ ܠܐ، ܐܢܬ ܠܐ، ܐܚܬܝ ܬܠܐ، ܒܒܐ ܗܡܢܐ ܕܐܬܝ ܚܡܢܬܢ. ܒܚܙܝܬ ܡܢܢ ܝܠܗ ܦܚܬ. ܕܣ ܒܥܝ ܐܚܪܢܐ ܗܝ، ܐܚܪܢܐ ܕܘܠܗ ܡܣܢܐ ܚܕ ܫܒܚ ܠܗ، ܐܚܪܢܐ ܩܝܡܬ ܥܙܚܝ. ܒܣܡܬܐ ܙܗܡܬ ܝܘܗܒܠ ܠܗ. ܠܐ، ܠܐ، ܚܕܪܝܐ ܒܝܠܐ. ܐܣܠܢ ܠܐ ܬܚܡܢܬܢ ܒܣܘ ܐܚܪܢܐ. ܚܕܪܝܐ ܙܗܡܬ ܝܘܗܒܠ ܠܗ ܒܝܠܐ. ܐܣܠܢ ܠܐ ܬܚܡܢ ܚܝܝ، ܗܡܢ. ܐܣܠܢ. ܩܘܪܒܢܬܟ، ܡܪܣܝ. ܗܘܝ ܒܣܡܬܐ ܡܢ ܐܣܝ، ܩܘܡܘܢ ܥܙܚܝ. ܗܘܝ ܐܣܝ، ܐܝܩܪܐ ܡܘܬܝܬ ܚܝܝ، ܒܣܡܬܐ ܪܒܐ، ܡܪܣܝ. ܐܢܐ ܗܘܝ ܚܝܝ. ܡܪܣܝ، ܡܪܣܝ. ܚܕܪܝܐ ܙܗܡܬ ܝܘܗܒܠ ܠܗ. ܐܚܪܢܐ ܓܢ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܡܪܣܝ. ܐܘ ܒܣܝܡܐ، ܒܣܝܡܐ ܬܝܒܐ ܬܘܒܐ، ܡܪܣܝ، ܡܪܣܝ. ܡܪܣܝ، ܒܐܝ ܒܐܝ. ܒܐܝ ܒܐܝ، ܒܐܝ ܒܐܝ. 2 hours later. ܒܣ ܐܚܪܢܐ ܐܬܢ ܐܢܝ ܡܝܬܘܢ، ܐܚܪܢܐ ܐܢܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܘܫ ܒܘܫ ܡܚܝܢ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܙܪ ܠܗ ܚܝܝ ܕܝܚ. ܒܫ، ܩܘܪܒܢܬܐ ܕܝܚ، ܡܪܣܝ. ܚܕܪܝܐ ܙܗܡܬ. ܐܣܠܢ ܠܐ ܬܚܡܢ، ܥܙܝܙ، ܩܘܪܒܢܬܐ ܕܝܚ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܐܠܗܐ ܥܙܝܙ. ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ، ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ، ܐܝܩܪܐ ܡܘܬܝܬܐ. ܡܢܕܪܫ ܡܟܝܬܢ ܡܢ ܒܢܢܐ، ܙܗܡܬ ܒܐܡܪܐ. ܪܒܐ ܡܪܣܝ، ܡܪܣܝ. A few inches later. ܒܣ ܐܬܐ ܠܗ ܐܚܟܝ ܠܐ ܬܢܐ ܩܬܘ ܚܫܐ ܕܡ ܐܚܘ ܒܝܠ ܕܝ ܚܫܐ. ܡܘ ܡܬܬ ܟܕܝ ܠܐ ܚܦܝܫ ܠܐ ܢܐ ܡܘ ܬܢܐ ܩܕܝ ܠܐ ܚܦܝܫ. ܩܘܪܒܢܬܐ ܕܝܚ. ܚܕܪܝܐ ܙܗܡܬ ܝܘܗܒܠ ܠܗ. ܐܣܠܢ ܠܐ ܬܚܡܢ، ܡܟܝܬܢ ܠܗ ܒܐ، ܡܟܝܬܢ ܠܗ ܒܐ. ܡܪܣܝ، ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡܐ ܥܙܝܙܐ ܪܒܐ. ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܡܪܣܝ، ܡܪܣܝ. ܒܐܝ ܒܐܝ ܒܐܝ. ܢܝܚܐ ܬܪܝ. A few moments later. ܩܘܪܒܢܬܐ ܕܝܚ. ܐܣܠܢ ܠܐ ܬܚܡܢ. ܝܐܠܐ، ܚܕܪܝܐ ܙܗܡܬ. ܐܣܠܢ ܠܐ ܬܚܡܢ ܒܣܘ. ܐܘܝ، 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 ܐܘܝ. ܩܘܪܒܢܬܐ ܕܝܚ، ܡܪܣܝ. ܡܢܕܪܫ ܡܟܝܬܢ ܠܗ ܒܐ ܢܐ ܨܦܝܝ ܚܝܝ. ܝܠܬܐ. ܡܘ ܒܝܠܗ، ܗܐ؟ ܘܐܝ ܡܚܫܬܐ ܡܪܘ. ܗܝ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܘܦ ܡܘܬܢܐ. ܠܐ. ܟܠܗ ܕܠ، ܝܥܢܝ ܡܘܟܬܢ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، ܟܠܗ ܡܘܬܢܐ ܚܕ ܕܘܠܪ. ܝܐܠܗܝ. ܡܘ ܝܕܥ ܠܗ، shopping، shopping ܣܕ ܓܢܝ، ܐܝܡܐ ܓܡܥ. ܘܐܝ ܡܚܫܬܐ ܡܢ ܡܢܕܝ، ܡܢ ܝܘܠܝܐ ܚܫܬܐ، ܡܢ ܝܘܠܝܐ ܚܫܬܐ. ܡܘ ܕܚܒܪܐ ܡܢ ܕܐܝܐ؟ ܐܝܐ ܒܠܐ ܕܘܙܘܬܐ ܡܢ ܒܕܪ. ܒܪܘܢܘ، ܒܪܘܢܘ ܗܘܝܐ. 6 hours later. ܐܢܐ ܐܝܢ ܕܐܬܚ. ܐܬܚ ܕܝܠܗ. ܐܠܗܐ ܕܐܟܝ ܟܠܗ. ܐܚܢܢ ܕܪܢܓ ܝܠܗ، ܐܚܢܢ ܥܙܚ ܝܠܗ، ܐܣܦܟ ܡܒܩܡ ܬܙܐ ܩܘܪܒܢ. ܒܐܝ ܒܐܝ. ܒܐܝ ܒܐܝ. ܒܐܝ ܒܐܝ. ܚܙܢ ܠܘܟܘܢ ܡܢܕܪܫ، ܡܟܝܬܢ ܡܢ ܒܐܢܐ، ܐܘܟܝ؟ ܗܘܝܬ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܠܐ ܡܘ. ܠܐ، ܡܢܕܪܫ. ܐܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܕܝܘܡ ܫܢܬܐ ܡܢ ܒܐ. ܟܣܠܐ، ܝܢ next time ܬܢܢ، next time، ܫܘܠܐ ܬܠܘܟܘܢ، ܫܘܠܐ ܬܠܘܟܘܢ، ܚܝܝ. ܬܡܢܢ ܬܢܢ ܬܡܢܢ، ܠܐ ܡܘܕܐ ܠܐ ܒܠܐ ܝܠܘܕܐ، police ܫܚܡܐ، ܘܣܝ ܢܝܚܐ ܬܪ ܚܒܪܬܝ، ܚܝܘܬ ܚܒܪܬܝ ܒܝܕ ܕܝܘܟ ܝܠܗ ܗܐ. ܡܪܘܟ ܡܢ ܗܐ، ܡܪܘܟ ܡܢ ܗܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܒܝܕܥܝܐ، ܒܝܕܥܝܐ ܕܐܚܢܢ police ܬܡܐ ܒܝܢܐ ܚܝܝ. ܐܣܠܢ ܠܐ ܬܚܡܢܬ. ܐܣܠܢ، ܡܪܣܝ ܝܘܣܝ ܒܣܝܡܐ ܡܢ ܕܝܬܝ ܕܐܝܩܪܐ ܡܘܬܝ. Thank you, thank you. ܢܝܚܐ ܬܪܝܬܘܢ. Bye bye. ܢܝܚܐ ܬܪܝܬܘܢ. Bye bye. ܚܝܝ، bye bye. ܡܪܣܝ. ܚܕܪܝܐ ܙܗܡܬ. ܐܣܠܢ ܠܐ ܬܚܡܢܬ. ܐܣܠܢ.